Ai rui zianmei pui ta kakamna zauc pu ke. Akumei mangui phungmei pui na cho nang hei. Ra tu kai bammei mikdui hei. Hi everyone. Asei, atuang YouTube vlog khou, aniu tuang famous singer, Mansei Guay ruina karimna khwan bammei, atau tau swna viral swna ta bammei, kumei tuang Rongmei tuang singer akhat, asei tu ariumei tuang tanza phang the, kumei ruina ni lana kaganv tiiloumei thei layna. Mansei Guay ruina kahaw bammei, kandih pumpuina rui kahaw bammei tuang singer tei asei ariumei tuang tanza ta the, one of the famous singer in Rongmei, Mister Langunthai Daimei, mei hei bamna bam the. Atuang YouTube vlog khou zauc bammei guay ta daina ni thuanc ku the, nangniw rui subscribe loumei paan rui. Heikumei tuang subscriber hei increase ni sw bam the, kumna comment tiilou bammei guay tini daina thuanc ku the, kumna. Reyliangmei khou ai ruina Langunthai khou, ai ruina thay nimei, kumna viewers guay ruina kahaw bam nimei ta, ai Langunthai na khou question kan the ni. Kumna nang rui ni question ti ha, honestly swna kumna talou tho ni. Kumna Langunthai tuang self introduction ni. Langunthai hei puipu zanc, mei ta tabui khou ruina how thau tuang, nang tuang ram zanc. Hei guay ta details guay ta, atuang viewers guay salou rey thu. Azanc thu Langunthai Daimei. Kumna Paiphung rui Rongmei the. Kumna, ata puanmei pui zanc rui Khamnimei. Ata puanmei pu zanc rui Pouthuilung Daimei. Mansei Guay rui ni thay ni bam khwang e, ai kumna thay nimei Langunthai tuang lam khou thay nimei kamei akumhmei thiak khou ruina lu tuang line khou gut tuang cho samei Mansei Guay ruina thay nina bam khwang e, kumna ai ruina thay nimei hei Langunthai khou, Langunthai, nang ruina lu swanmei hei ni sam khou alau khou na ruina kumna nang tuang lungning khou lu hei kahawna gang ni kummei tei Mansei ganv khat rui nang ta Langunthai lu nang ni kum swan nuh e, kummei tei lu swan ni tei gay pung e twna katiuloumei nai ni kummei tei nang rana rui nang lungning khou alau khou na ruina heikumna nang lu hei kahaw gang bo sam ta atuang viewers guay khou salou kham se. Ai, alau khou lu kahaw gang de. Kahaw gangmei thu tiki ata kum lu swan tei gay pung e twna suggestion tiiloumei ruina, Paul Ambrose kamei ni, Uday Singam, mei tei ruina nang lu swan the, kum swan khou Mansei rui kahaw numei tuang guan nai pung e, lu swan zauc o, try sw o twmei tuang saloumei thu, ganv khat khou tu kum salou e. Khou tun tei ruina ai lungning tina khou tun tei rui kalhon mei la ni, lu tuang line khou kum gut tuang e. Okay. First nang tuang nang ta motivation tiiloumei thu lungkhat hina Uday Singam, Ambrose samei hei ni, mei ruina ni lu tuang line khou a kum sw e tei Langunthai nang phauh ne kummei tei Langunthai nang lu swan e sa tei Mansei rui kahawmei tuang nang tuang voice, nang tuang talent, nang tuang potential kha nai sam hei, inspiration swloumei hei Ambrose kamei ruina ni. Okay. Langunthai nang tuang panty khou swna ni, nang ruina lu, nang lungning khou rui kummei nang ruina first, nang rui nang panty khou lu swan thau lai liangmei tuang lu ti ha, kummei lu cho samei ta matiak khatna nang share swlou. Ai lu swan thau lai liangmei ni 2017, mei zaeng gay khou ruina ai first compose swloumei lu, Nang Ram How Gay samei lu nai. Mei tei ruina kum hei liangmei khou swna ni, panty khou studio khou guna lu swan ta hei liangmei, mei lu tu, mei lu ta thina ni, studio khou guna lu swan hei liangmei, mei nang tuang first in our life di thina. Okay, kummei sa ti tu mi guayna mei lu ta mi guayna matiak kha kingcham ra khou ni, atuang viewers, atuang subscriber guay khou, mei tuang lu hei nang nu khang dedicate swna nang nu ta swanmei tuang lu the, atuang zat thu rui ni nang ta request sw e ni. Mei ha mei tuang nang rui swan hei liangmei tuang lu ti ha, atuang subscriber, atuang viewers guay khou nang rui ni dedicate swlou thu mei lu ha first swlou rey tho. Panty khou first compose sw hei liangmei lu the. Kumna music ruina Bungkauh Pu Thaymei, Bishnupur Kalalong khou bam e, kamei ruina siamlou tuang e. Music thu ni. Okay. Duet tu swan cham tuang e. Naina khang sung tei alam hei the, Akhwan, Akhwan, kamei le swan chamlou tuang e ti matiak tina ni, ngua nunc khou ti thaylou the. Zauc patmei kathumh, zauc patmei mi niang tei, Lu king gaymei ni king an the, Mister Langunthai khatni Akhwan kanei rui duet swna swloumei lu e tiki thu, tau thu Langunthai karana bammei zang ruina, mei tuang lu ha anu king chamlou ka the. So, Langunthai tuang lu hei peyna kazan tat tatmei lu azu ni anu ruina king towna bam e, anu tuang dikun padeih khou, talou pi bam kathui khou Langunthai tuang lu hei, tanamei guayna ruina machutna king bam e kumna, Langunthai khou ai ruina next, ai ruina question than dat nimei hei, Langunthai hei peyna lu ni swan ni, swan bam the kumna, tau katuang lu kapanty khou first swna, mei lu ha, kamei swan, phuang ni phuang tuang the, lyrics mei tei twin kamei ruina sw tuang the, hei kumna, peyna mansei rui ni kahaw liangmei, mei mansei rui thayloumei tuang lu khat swna. Tau mathangc khou ai ruina Langunthai khou thay nimei ha. Kai bammei mikduina samei tuang lu ti ha. Thow ruina inspiration swlou bo. Kumei tei mansei ganv khat ruina, mei tuang lyrics mei tei twin ha. Compose sw tuang cho, mei tei katuang own compose sw, thow ruina, mei tuang lu ti ha. Nang ta katiulou bo, swanmei ganv khou. Kai bammei mikdui samei lu hei peyna famous swna ruakmei khou tatna bam e kumna. Mei tuang lam khatni Langgunthai khou kakhou tina ai ruina thay nimei samei da the mei tuang lu tuang lam khou than ni e. Mei tuang lu ti ha, akum, mei tuang feeling, nang tuang lungning khou ningna, mei tuang lu ha, nang khat tuang cho samei tan, tina share swlou kham se. Kai bammei mikdui hei, ai second composition tang hei, third swmei the, phok liang kathumhmei lu the. Kumna lyrics le twin thu ai kum rana sw the. Kui, mei kummei tammei lu hei, swan pazau samei ni, Delhi thu bammei, atuang fans gansek na na. Mei nunc guay tei, tammei lu ni kum swan palou zau twna kaniw guay rui sa bi thalana ni. Gansek kaniw guay tuang past story ni kum salou e. Saloumei ganv khou, kaniw guay tuang story twna lu swna hilou tuang e na ai ni. Kaniw tuang story, kaniw tuang tat kanmei tuang pary khou tei ruina inspiration swna, Langgunthai tuang lungning khou khatna serious swna, mei tuang emotional feeling ta swlou kena mei lu e, hilou tuang e na ni. Gay e kum de thu, mei lu hei ni mei guayna king cham da khou, asei thu kamei singer kapum kahak ruina ai lena dungc cham bammei thai layna. Kumna kakhou rui ni mei lu hei king chamlou da khou. Kai bammei mikdui hei, nang khang rui e. Nang tang puni, chun shu pui nung. Ok, mei guayna Langgunthai tuang lu peyna famous swmei tau tau, currently khou Langgunthai tuang lu hei mei mansei guay rui kahaw liangmei tuang lu the, peyna neihla liangmei, mansei guay rui king gay liangmei tuang lu the twna, mei guayna rui ni tau YouTube khou mei ta viewers gay liangmei pang khou mei tuang lu the twna ai ni laalou the ni Langgunthai ni. Kumna Langgunthai khou ai ruina than dat nimei hei, duet swna swanmei ni, tabui cho, nganv howsimei khat swna ni, kadalou dat bi ganv khou a, sam khou. Tuna pui kuni nang khang song gandau da mei bam da tuang ni. Kumei tuang lu akhat ni phuang pui za re. Ni. Mei tuang lu ti ha, mei tuang lu tuang kalam ti ha, thau rui na, kumei te mei tuang lu hei kum phuang o na, sa gang mei nai na ni, kumei te, nang tuang lungning khou, nang tuang panty khou, hei kumei tuang lu hei phuang pat ni na, ning mei tuang nai na, phuang tuang cho sa mei, mei lu te ni, mei lu tuang kalam te ni salou si. Mei lu hei ling thu, ganv sari nung khang ni. Mei nung guay khang phoklou tung the. Kumei tuna thu kuailou dina. Kumei kuailou guat laki. Sari sw seng a kumei thu tuna kuay ni mi chwn ma khe kumei hei ni. Okay, okay. Kum de pui pu guat re thu. Kai khun duan thot mei dung pri hei sa gut. Tiki kumei hei kahaw mei pui hei nu lau mak chu chu gut. Kum de thu gandai ni gandai kai thu kumei hei ning mei pui galau mei nung guay hei phang ma khe kakhang. Phang makang thu kapui kapu rui thu kum di thu ga the. Nang khou kaw gang ngam mei thu kaikhun rui oi na. Kaikhun rui swna khamlou kun the. Kumna khamlou lou ti nu thu de sa the na. Hei khou kapui sa dam thu kaikhun rui sa dam thu kumei rui kum kailou dana kakhan na the. Kakhan dana. Kumei rui kapui kapu rui sam ti nu lou da kang khou ta. Kapui kapu la mu liang ga sa mo mei pui ta. Mei ta sana lou tu bijan khana kamei rui nungai mo na ni. Ganv sari nung ga. Mathang khou. Kamei kumna ganv sari sw bam nunc mei nunc khang. Mei lu tw rui na para dinmei swna kum alung hing khou ning taw na ni. Mei tuang lu ni phagi kum kachang kumna. Mei hei. Taw tui sa chu ganv sw seng lang mei nunc khang mei hei dedicate swna ai phoklou tu. Okay, okay. Paina lungning khou pat kaina kaganv lana kumei te ni Langgun Thay ruina. Mei nunc guay now kaw thay makmei sari swna bammei guay khang ta ninglouna Langgun Thay ruina. Lu ahi tuang e, kumna kamei rui twin ni, ni swlou tuang e? Kumna music director ta thau so, mei tuang music director ta salou kham ni. Music director hei kaka Achung Thanga ni. Okay, okay. Achung Thanga samei ni. Nu Ruangmei tuang lu khou ni gay tu kamei ha music director swna ni bam e ni. Kumna mei tuang lu ti hei, mei guay na khou, ai kumna Langgun Thay tuang khwan kare mei guay na king cham lou dar khou si. Okay. Lu king gaymei, mei guayna ruina kinglou kan the, Langgun Thay tuang voice, sweet of the voice, kakhou, kakhwan, kakhou naimei katuang potential, katuang talent, mei guayna ruina how bam e, thay bam e, Langgun Thay ti ha tau tau tuang swna, young generation khou swna, mpeyna mei singer akhat the, kumna, thei thangc ni, mathangc mathangc gaymei tuang lu azuh hei pat pung e twna anu rui ni, ning bammei lwm gaymei singer akhat the, kumna Langgun Thay khou tau ai ruina than nimei question hei ni Langgun Thay ni. Nang khou, nang ruina asei phaumei lu azuh thu nang swan kan tha se? Compose swmei ni. Compose swmei hei 25 or 26 mei cheng khou bam the. 30 sw tang cham mak ki tiki ni. Ai ruina kum rana lyrics phu pat twin swmei hei. 27 duai thu tang the lu. Okay. Nang tuang expectation khou thina ni, 27 duai thu bam the, kumna kamei ruina twin ni sw e, kumna kamei lyrics ni sw e, kumna aniu tuang Ruangmei tuang lu pang khou mpeyna famous sw liangmei, mansei ruina king gay liangmei tuang lu ni tau. Hei kumna burning situation environment khou swna tau hei Langgun Thay kamei hei na hei kumna Ruangmei tuang pang khou thu kumna bam e, kumna atuang viewers guay khou ai ruina salou nimei matek khatna nai e, aniu tuang Ruangmei tuang lat sa mak ge, kumna atuang YouTube blog khou taimei la sa e twna mansei guay ruina mind swloumei ta swlou rio. Kumna aniu Manipur tuang jati azuh ruina lungc kariuna bammei tuang state akhat re kumna zialouna meic guayna ruina cooperation tiilou o, aniu tuang Ruangmei tuang singer mei tei actor actress guay ti ha, jati baihmei guay khou ni aniu tuang celebrity guay ti ha tina expose sw pat khang aniu Ruang la samei kaguay tu thay the. Langun Thai hei aniu Ruangmei tuang famous singer e, mei tei Nomi mei tei baibaihmei kei bammei guay ni hei kummei nai e samei ta ai rui ti thay ni, pizaeng ruina ai rui expose ti sw pat nimei zaeng khou ruina ai tei la sa tuang e, mansei guay ninglalou rio. Kumna nangniw tuang chwnmei khou tei ai ni sei ha Ruang la khou interview laalou o sa bi zaeng khou rui ai Ruang la khou interview ntaw taw ni lana bam the. Kumna Langun Thai khou ai ruina than ni dam he ni tuang lu ha mpeyna mansei guay rui Langun Thai tuang channel khou ni hei kumna comment na tii gang bammei sad song swna gay tu swan e na ni tammei lu ningmei kaimei lu kummei samei ta the ni, meic lungning pakna suaimei lu rui gay e na sa bam e. Mei tuang lang khou Langun Thai nang tabui tuang thiak khou viewers aniu mei guay khou ni nang ruina tabui tuang thiak clarify swlou ni bam e mei tuang matang khou a. Mei ta katuang fans guay gay khou tammei lu kum kahaw gay mei mei ni nai the kumna zianamei lu ni swan pabung gay de. Kumna mi cho de tammei lu nunc guay swan pau kang khou tina ni mansei ruina tabui sa chu kahaw hiammei puat ti nai bam tuang. Mei tuang vocal khou chanamei sam khou kazi mei mei nai tammei lu swan kazi mei e, nang ruina zianamei lu swan kazi mei e twmei kummei tuang nai tuang ni khou khou te tammei lu swanmei ti ruina mansei guay ruina tina kahaw mei bam e. Kum pi theilayna ai king tabui sw te nu nu te tuang lu te famous ti sw tu mei ta phumei theilayna ni mansei ruina tammei lu kahaw bammei zianamei khang sung kainamei rui gay hian bammei na taw hei ni kum khou kalungning bakna bammei tuna ganv hungc guay khang tei takummei thei mei tuang lu ruina kaniw guay lung ti rina bam ta swmlou tu ma ma ta khatna sina twna ni kum tuang lungning guay khou ai kai khou phuanglou tuang the tammei lu guay thu. Kummei sa ti thu meic guayna kang lu special swna akhat nai the, rimrimmei zingbangc samei tuang lu ti ha. Meic guayna Langun Thai khou rui ningmei bakna bammei guay ta Langun Thai tuang rimrimmei zingbangc samei tuang lu guay hei kinglouna meic guayna Langun Thai ta support swmei le kazauhna Langun Thai tuang lu ti ha. Meic guayna kingchamlou dar khou Langun Thai nu di ni. Salou tu rimrimmei zingbangc. Rimrimmei zingbangc khou ai rui dungclana hei kum matuang zauki na liu thui na cho. Ok, Langunthai khou ruina mpeyna emotional feeling swmei tuang lu hei Langunthai khou ruina taw meic guayna kingchamlou dat kan the. Kumna Langunthai hei ni kakhou naimei tuang talent ti hei meic guayna khou aniu Ruangmei society mei tei baibaihmei tuang society khou mpeyna participate swna tawna kumna tatna ni bam e. Kumna Langunthai khou ai ruina thaylou nimei samei khou ni nang ruina lu hymei ganv khou nang tuang lyrics puni de, tune puni de, duanmei ganv khou ta ni nang khou ryanramei ha akumhmei tuang kaganv khou kummei tei kumhmei lu hymei ganv khou nang hei ryanra liang bo samei nang tuang ryanra liangmei moment samei ta the ni mei ta nang share lou kham za. Ai ruina compose swmei pang khou ryanra liangmei lu hei howna howna nai kin khou thungc mak se, nai na kin khou thungc kan diu twna ni mei hyloumei tei mei tei ruina akhang ryanra mei lou the. Kumna kanheimei ruina ai rui zianmei pui ta tu bam ti ni. Mei te rui na, tabui sa da bo te pri lon ri da phung ang da. Nung ki tabui chak su te lesson he. Tau tau gan, sari nung ai khang tabui chak su te lesson te gang ti ngam puni bo tu mei te. Kakhan khou rui na ni. Tina tu kagan lam hat na ri lam hat lo kan mei lu kan hai. Okay, nang khang ryanra liangmei ni. Um te tu howna howna samei tuang lu ti hei meic guay ni king ni na bammei ni. Kumna howna howna samei tuang lu ti hei mpeyna kaganv gut na ni hylou kan e tune dammei ganv khou. Kummei tei kakhang kaganv mpeyna lalou kan e Langunthai khang. Kumna howna howna samei tuang lu ti hei matia khana meic guayna khou nang ruina swan kaloi lou da tu ningmei kai na ningmei thungmei kaguay khang ta ni. Nang rui dedicate swna solou kham. Hona hona, ato namma ge nang ta. Zina zina, zianmei pari, ato ma pam khou. Anei king khou thum mak sini. Anei na king khou thum kan du. Man bam mei ka go, ra du ning mei de, lung ning bak na, lung khang dam lo a chun mei, ka goi ra, rui na. Tam lou ma khan the, a khang o, a san khou rui di the, khang kan the, kua ni ka goi he, Okay, lu king gaymei ni meic guayna kingcham the kumna Langunthai khou ai ruina next question than nimei ha. Langunthai nang ruina nang tuang lu phang mamei pang khou ni nang rui swan gay liang kamei, mei lu mo ai mo, alungning khou swan gay liang e. Alungning khou nei la liang ma, mei tuang lu ti akummei lu cho samei salou. Ai swan gay liangmei lu ni ai rui zianmei pui ta. Oh, ai rui zianmei pui ta samei lu ha nang khang swan gay liangmei. Kumna mansei rui ni kahau liangmei lu swna bammei ni tau tau khou swna ni. Okay, kum e sa te tu, Langunthai na khou ai rapid fire round swna akhat question na katum katum na ai than puni ni. Kumna nang ni question na frankly swna nang ni dawlou o ni. Nang tuang lungning khou naimei guay ta nang kakhan ta nang ke concentrate sw da khang kage mak ni. Kumna ai rui than ramei sa te nang lungning naimei guay ta dawlou tu de. Langunthai rui tun hi liangmei na tuang nap gan di a tabui nap gan cho. Ai tun hi liangmei nap gan hei ni kai hau rui zan. Song chui song lam le tha tun hi tha. Okay, local chicken ni. Hei ta tun hi liang tina ni. Kumna ting sa su gan dui. Panty thu gan te ni. Hei ti, Okay. Next question khou, Langunthai ruina kahau liangmei tuang lu tuang style khou ni, tam kum e lu ruina nang kahau liang bo? Hindustani kahau liang the. Hindustani ni? Okay. Kum e sa te tu kamei Hindustani twin khou kamei kahau liang e sa e. Kum e sa ta Langgun thai khou ai next question ai than ni mei ha. Tam mei lu rui na, kahau liang ni kum e sa e te thung mei lu rui, mei te tuna kadak mei lu rui, nang khou tu kum mei lu rui na nang ka kahau liang bo? Tuna kadak mei lu tu interest nai ma the. Okay. Tuna kadak mei lu he ni. Kum e sa te tu next question khou ai rui na than ni dam mei rui na Langgun thai tuang hobby he tabui cho? Tuang hobby he. Kum music, guitar plup na kum bam he tuang hobby. Okay. Nang rui music plup mei he nang kahau liang he na ni. Kahau liang the. Kum e sa te tu next question khou Langgun thai rui na kahau liang mei color pang khou tabui cho? Red kahau the. Red ni. Okay. Next question than gang dan mei rui na. Kumna Langgun thai he now kau ni kum mei te gan ni hai sa mei sa lo kham si. Ai now kau tang the. Okay. Mei tang khou Langgun thai khou ai rui na thai ni dam mei ha. Nang rui na kahau liang mei tuang game ha. Tabui game cho sa mei ta sa lo kham la tali plup mei khou. Football. Football ni. Ai, football Langgun thai kahau liang e kumna ta World Cup ni ta bam e kumna, katuang nang rui na kahau mei tuang. Tau tau football World Cup ta bam mei khou ti ha ni. Nang tabui tuang, nang rui tau country daban sna bam ngai ding cho. Mei pang khou nang kahaw liangmei country zan sa zau. Argentina. Langgun thai ai na khou sa nimei rui na, aniu Ruangmei tuang lu phuangmei ganv khou ni, recording kummei tei, music style kummei tei, any nang khou lu tuang lam khou swna, nang khou ryanra riangmei, nang khou problem facing swmei ha, akumhmei nang khou ryanra riang. Recording ni nu de, kummei tei music style kasiam khou nang rui na pian makmei na sam ta the. Akhou music kasiam khou pian makmei sam thu nai hak mak khe. Achun khou swna kum kasiam mak ngam the music khou thu ni. Okay. Ai rui na tau than ni dam ha Langgun thai khou. Tau upcoming singer nunc guay ni, gang danmei nunc guay khou. Nang tuang experience nang khou lu swanna gang the ni. Kumna nang tuang experience khou swna. Mathang khou gang dan upcoming singer nunc khou nang tabui salou ni. Ai rui salou nimei thu, tau tau thau danmei singer nunc pang khou salou nimei thu. Hei thuai ram thuai mak ge tiki, akhou experience tina phangmei sam khou ni. Mei tuang lam khou ai salou nimei thu. Any music director tang ni do, sou riu na music siam tuanmei ganv khou. Music director khat rui na nu the twna tha pammei puat khat kummei tei. Akai rui na pang na complain swlou mak khang. Kum sa tei kaniw guay, lung tei pian mak ge sa tei akai kaniw guay, king aniw guay khang kasiam suilou ngam mak ge. Tiki akai rui na, akai tuang tabui sa cho karamhmei tei ni, akai rui na hian ni thei kaniw guay ni karam hianlou na. Na akai rui na karam sui na karamlou khou, kum nga na tau tau thau bammei nunc guay khang ganv khat tuang vocal khou swna, ganv khat tuang suan patang kamei tuang lyrics kummei la dam kha, kum mak ge sa tei, ganv khat tuang tune tei, luina sisim tei how dam kha, kum na ganv khat tuang voice tei copy sw mak khang ni, mi kum hei karamlou tu katuang own unique voice, katuang own voice phung pammei tei rui na, popularity sw tei ni mei tei rui na kakhang peng khen puni. Tiki, meic rammei khwan khou rui, meic ram tuang hu tuin karau, meic rammei tuang hu tuin how e sa puni. Kum nga na kakhai khwan kasiam na swan ni thei. Mei pumei tuang style kaswan ni samei tei. Sa gang ni thuna nang tuang popularity tei nai bam sini, han kai mi the khang nai bam puni. Atuang experience khou phangmei puni. Mi kum mei tuang swan.